Mă čư̆. Ai, mă plih nô sa, plih pă lĕ jing pă năm sa yơh tơng ta, plih mă plih nô hao. Sa dalam, ñu plih. Martel, ñu čang kơ mă pô, kăp mă pô dah ai. Mă pô anŭn, dơ̆ng pơtrâo pơsah ñu lĕ kơ pô kơ. Ñu ngăn ră ñu dŏ kơ pô anŭn, mă pô čang kơ pô. Mă pô anŭn. Ñu čang pă. Kơnơ̆ng dŏ anŭn yơh mơi tah, ƀu djơ̆ mơi tah ơi ôh. Ơi, ñu nai kơ mơi, mơi ƀu mâo nai kơ ñu ôh. Mơi tui yap ñu anai, ơi pô mơi mơ̆. Ki, ñu ơi pô mơi mơ̆. Ƀu djơ̆ mơi tah ơi ôh, yơh mơi. Kơ ñu pla, kơ biă, ni, na, ni. Ƀu kơ čang ñu anŭn ôh, ƀu mŭt kơ ơi ôh, ƀu kiăng ơi. Ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng ơi ôh. Mơi ƀu kiăng kơ bruă ƀing čong nam ñu ngă ƀu mâo djơ̆. Brơi thâo mơta sa. Thŭn 2000, ñu iâu wĭt pơ Việt Nam. Ih tlaih đuaĭ wai kah mơ̆ng anai. Ih tlaih đuaĭ mơ̆ng anŏ, mơ̆ng Tin Lành hội Việt Nam miền Nam. Nam kơ tăng mơ̆ng hiăp ñu tlaih đuaĭ. Hlơi ƀing tlaih đuaĭ? Ƀing tŭ tha sing yang, ƀing sek brek, ƀing Yuđa. Ƀing khua kơ tô pơkĕt tlaih đuaĭ mơ̆ng anŭn. Dua năm kơ Tin Lành hội Việt Nam. Mơta sa, mơta dua dơ̆ng, thŭn 2005, 2006. Hlơi pơkŏ pơjing, ai pô kiăng pơtlưh ai pô. Pih ƀing ñu jak kŏ tơnap. Hrơi mia, ñu pô blan năm, thŭn dua rơbâo rơma năm. Truh mă pah ñu mơ̆ lai leh. Mă ƀu pô ñu hưn dih. Lâo kơ arăng čơđoh nao mă tơmi pơkŏ. Ñu huĭ kơ mă tơmi tưn khai. Ñu hưn dih lâo. Dŏ anŭn pơsiat, ta pơthâo, ñu hrơi ñu pơsiat. Hrơi mia, lơ pô blan năm, thŭn dua rơbâo rơma năm. Ñu pơsiat kơ sang Ơi Adai. Mơta klâo, thŭn 2009, thŭn 2010. Mă rơkel pô kŏ ti Gri, mă lun, nao kơ sang Ơi Adai ră lei dih. Iâu thơ, ƀing Yuđa, ƀiă kơ nao pô kơ Meri. Hlơi ƀing nao pô. Mă ai dih anai. Mă mrâo adreh, adreh. Čih pơmŏt nao pơ arăng pơtŏng lŏn Việt Nam dih. Tah bruă Ơi Adai. Ta mâo tơlơi soh, arăng ƀu mâo mă ôh, ai dih ta arăng ƀu mă mrâo adreh ta pơit nao pơ dih. Ta iâu laĭ Ơi Adai. Pô dih anai, anai nao nao hai tơlơi soh. Pô sang Ơi Adai ta ƀu mâo. Mơta nao, ñu pô kŏ ñu rui. Ñu rui yŏng tui, nao rui nao rui pơ ră lei. Yŏng tui ƀu nao, laĭ yŏng tui khăng kŏ. Mơta nao nao. Yŏng tui thâo pă. Gơ̆t mơta pă tui. Mơta pă tui. Ƀu mâo tui ƀu nŭn tui ñu mă tui ră. Mui Hà Nội ti hơi si. Ai pô. Kah kŏng lơ̆m. Si tui mă, si ƀu tui mă yŏng. Mơta rơma dơ̆ng. Mơta rơma dơ̆ng. Mâo soh kơ ta kơ ti, ta mâo tơlơi rŭng răng prong anai. Ñu ƀu ngă khua arăng pơkiăng. Ñu gơ̆t lĕ ƀu mâo kơ pơkiăng mă tơmi jak prăk tum pô tum phôn, tum pô phôn. Pô ñu ngă khua arăng pơkiăng, gơ̆t tơlơi yua pô ñu ngă khua arăng pơkiăng. Arăng pơkiăng kơ sem, ƀing mă bruă pơmĭn, ƀing mă bruă tơlơi pă. Klâo biă kơ wơ̆t. Pơdah dih. Mơ̆ pă mơtê, mơ̆ pă trương, mơ̆ pă, mơ̆ pơtih arăng mă bruă. Pơdah dih, prăk mŭt tơmi, prăk biă tơmi, prăk tŭ blĕ tơmi. Mơdah năm blan wơ̆t, lĕ kŭ kŏn tơng kơnao tơl. Mă tơmi ƀơ̆ng prăk ñu ƀu thâo ơi. Kơnơ̆ng dŏ anŭn yơh mơi tah, ƀu djơ̆ mơi tah ơi ôh. Ơi, ñu nai kơ mơi, mơi ƀu mâo nai kơ mơi kơ ñu ôh. Mơi tui yap ñu anai, ơi pô mơi mơ̆. Ki, ñu ơi pô mơi mơ̆. Ƀu djơ̆ mơi tah ơi ôh, yŏng tui. Pơ̆n pla, kơ biă mơ̆ng, ni, na, pơti. Ƀu kơ čang ñu anŭn ôh, ih ƀu mŭt kơ ơi ôh, ih ƀu kiăng ơi. Ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng ơi ôh. Mơi ƀu kiăng kơ bruă ƀing čuang ngăn ñu ngă ƀu mâo djơ̆. Brơi thâo lăng ta sa. Thŭn 2000 ñu iâu wĭt pơ Việt Nam. Ih tlaih đuaĭ wai kah mơ̆ng anai. Ih tlaih đuaĭ mơ̆ng anŏ, mơ̆ng Tin Lành hội Việt Nam miền Nam. Năng kơ tăng mơ̆ng hiăp ñu tlaih đuaĭ. Hlơi ƀing tlaih đuaĭ? Ƀing tŭ tha sing yang, ƀing sek brek, ƀing Yuđa. Ƀing khua pơm tô ƀu kiăng tlaih đuaĭ mơ̆ng lăng. Dua năng kơ Tin Lành hội Việt Nam. Mơta sa, mơta dua, thŭn 2005, 2006. Hlơi pơkŏ pơjing, ai pul kiăng ƀu tluh ai kŏ. Pih ƀing ñu djă kŏ tơnap. Hrơi mia 20 blan 6, thŭn 2006. Rơ̆k mă pah ñu mơ̆ lăng leh. Mă ƀu pô ñu hưn dih. Lâo wai arăng čơđoh nao mă tơmi pơkŭt. Ñu hưn kơ mă tơmi hưn khai. Ñu hưn dih lâo. Tŏ anŭn pơsiat, ta ƀu thâo, ñu hrơi ñu pơsiat. Hrơi mia 20 blan 6, thŭn 2006. Ñu pơsiat kơ sang Ơi Adai. Mta klâo, thŭn 2008, thŭn 2010. Mă lĕ kơ pô kŏ ti kri, mă lu nao kơ sang Ơi Adai ră lĕ kơ. Iâu thur ƀing djru đăp kiăng nao kơ Meri. Hlơi ƀing nao kơ. Mă ai ti nê. Mă mrâo adreh, adreh. Čih pơmŭt nao pơ arăng kơtông tơnŭk Việt Nam ti. Ta bruă Ơi Adai. Ta mơ̆ kơ soh, arăng ƀu mơ̆ mă ôh, ai ti ta arăng ƀu mă mrâo adreh ta pơit nao pơ ti. Ta iâu laĭ Ơi Adai. Pơ ti kơ anai, anai nao phai kơ soh. Pơ sang Ơi Adai ta ƀu mă. Mta klâo, ñu pô kŏ ñu hrui. Ñu hrui yŏng tui, mă hrui, mă hrui pơ ră lĕ. Yŏng tui ƀu nao, laĭ yŏng tui khăng kŏ. Mta klâo, yŏng tui khâu pa. Gơ̆t mta pă tui. Mta pă tui. Ƀu mâo sui ƀu nŭn tui, ñu ngă tŭm hră. Mơ̆ng Hà Nội kơ hai sĭ. Ai khua, kăk kông lơmơ̆n. Sĭ tŭm hră, sĭ brơi tŭm hră yŏng. Mta mia dơ̆ng. Mta mia dơ̆ng. Ƀu soh kơtang ti, tơl ta mâo klei rŭng răng prŏng kơ ñu. Ñu ƀu ngă khua arăng pơkiăng. Ñu gơ̆t lĕ ƀu mâo pô kơčem mă tơmi djă prăk tŭm pluh tŭm thŭn, tŭm pluh thŭn. Pô ñu ngă khua arăng pơkiăng, gơ̆t tơlơi yua pô ñu ngă khua arăng pơkiăng. Arăng pơkiăng kơčem, ƀing mă bruă ƀu nik, ƀing mă bruă tơlơi pă. 3 blan kơ wơ̆t. Pơdah dih. Mâo pô mơtê, mâo pô tŭ, mâo pô, mâo tơki arăng mă bruă. Pơdah dih, prăk mŭt tơmi, prăk biă tơmi, prăk tŭ glĕ tơmi. Pơdah 6 blan kơ wơ̆t. Lĕ kŭ thŭn tơ̆ng kơ nao tŭ. Mă tơmi ƀơ̆ng prăk ñu ƀu thâo nao. Dŏ anŭn yơh mơi đah, ƀu djơ̆ mơi đah ơi ôh. Ñu nai kơ ƀu mơi ƀu mâo nai kơ ƀu kơ ñu ôh. Mơi tui yap ñu anai. Ai khua mơi mâo. Ki, ñu ai khua mơi mâo. Ƀu djơ̆ mơi đah ơi ôh, mơi dŏng tê. Kơ ñu pla, kơ biă, mi na ti. Ƀu kơ kiăng ñu anŭn ôh, ih ƀu mŭt kơ ơi ôh, ih ƀu kiăng ơi. Ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng ơi ôh. Mơi ƀu kiăng kơ bruă ƀing čuang ngăn ñu ngă ƀu mâo djơ̆. Dai thâo lăng ta sa. Thŭn dua rơbâo ñu iâu wĭt pơ Việt Nam. Ih tlaih đuaĭ wai kah mơ̆ng an lai. Ih tlaih đuaĭ mơ̆ng anŏ, mơ̆ng Tổng Liên Hội Việt Nam miền Nam. Năng kơ tăng mơ̆ng hiăp ñu tlaih đuaĭ. Hlơi ƀing tlaih đuaĭ? Ƀing tŭ tha sing yang, ƀing sek brek, ƀing djru đăp. Ƀing khua pơm tô ƀu kiăng tlaih đuaĭ mơ̆ng lăng. Dua năng kơ Tổng Liên Hội Việt Nam. Mta sa. Mta dua, thŭn 2005, 2006. Hlơi kơ kŏ hơjing, ai pul kiăng ƀu tluh ai kŏ. Pih ƀing ñu djă kŏ tơnap. Hrơi mia 20 blan 6, thŭn 2006. Rơ̆k mă pah ñu mơ̆ lăng leh. Mă ƀu pô ñu hưn dih. Lâo wai arăng čơđoh nao mă tơmi pơkŭt. Ñu hưn kơ mă tơmi hưn khai. Ñu hưn dih lâo. Dŏ anŭn pơsiat. Ta ƀu thâo, ñu hrơi ñu pơsiat. Hrơi mia 20 blan 6, thŭn 2006. Ñu pơsiat kơ sang Ơi Adai. Mta klâo. Thŭn 2008, thŭn 2010. Mă lĕ kơ pô kŏ ti kri, mă lu nao kơ sang Ơi Adai ră lĕ kơ. Iâu thur ƀing djru đăp kiăng nao kơ Meri. Hlơi ƀing nao kơ. Mă ai ti nê. Mă mrâo adreh, adreh. Čih pơmŭt nao pơ arăng kơtông tơnŭk Việt Nam ti. Ta bruă Ơi Adai. Ta mâo kơ soh, arăng ƀu mơ̆ mă ôh, ai ti ta arăng ƀu mă mrâo adreh ta pơit nao pơ ti. Ta iâu laĭ Ơi Adai. Pô tih anai, anai nao phai kơ lĕ sô. Pô sang Ơi Adai ta ƀu mâo. Mta nao, ñu pô kơ ñu hrui. Ñu hrui yŏng tui, nao ru, nao ru pơ ră lĕ. Yŏng tui ƀu nao, laĭ yŏng tui khăng kơ. Mta nao, yŏng tui thâo pă. Gơ̆p mta pă tui. Mta pă tui. Ƀu mâo sui ƀu nŭn tui ñu mă tŭm hră, mơ̆ng Hà Nội tih hai sĭ. Ai khua, kă kông lĕ mơ̆n. Sĭ tŭm hră, sĭ brơi tŭm hră yua. Mta mia dơ̆ng. Mta mia dơ̆ng. Ƀu soh kơtang tih, tơl tam ƀôk lĕ rŭng răng prong anai. Ñu ƀu ngă khua arăng pơtian. Yua gơ̆p lĕ ƀu mâo pô kơčen mă tơmĭn djă prăk tŭm pluh tŭm thŭn, tŭm pluh thŭn. Pô ñu ngă khua arăng pơtian, gơ̆p tơlơi yua pô ñu ngă khua arăng pơtian. Arăng pơtian kơčen, ƀing mă bruă ƀu nik, ƀing mă bruă tơlơi pă. 3 bian hơwơ̆t. Pơdah ƀing